Kin ꞌnặm ban, đúng sáư ꞌcọ ꞌmắn hẻng, 247 đa khai ꞌnị ꞌmá khao ai ꞌva é ꞌlụk pé ha nó. Kin ꞌsứ cắm kin đi, báu vén phun pi đa, ꞌsịn đé ha, ai chắng đảy dú nẳng. Lỏ ꞌtố đa súp kháư báu hên cơn đe, hôn pắn ơ. ꞌNị ꞌlụk, tơ ꞌlụk ꞌnị ꞌcọ sung sung ꞌmắn ꞌnọ, ꞌmí ꞌtơi ꞌnạ. Ô. Kin đaư ꞌnạ, kin cá nhóng ꞌnớ ai Seng ꞌnớ, khăn khắp chả. Lỏ ꞌva sáư ꞌnhị nhơn nẳng ꞌTáy ꞌnáng ó, hảư ꞌmắn cáu nẻn ꞌsịn ꞌnị, ꞌmự ꞌtẹ ꞌchạu ꞌháu đảy chả tó tản. ꞌMự ꞌchạu ꞌnhị hón đưm sửa ꞌsịn đé ꞌnớ, ꞌquám chả tản ꞌháu ꞌcọ chả ꞌsướng khảu ꞌsịn đó. Chính ꞌva có thể đó mết hên ꞌquám nghĩa báo sáo ꞌháu ꞌnớ, em sáư ꞌa sai sương ai a. ꞌMưa em sing ꞌcọ ꞌchí pớt đâu đi, ꞌcốn pớt a, ê đa, ꞌmưa ai bó. Hô. Ha, ꞌva đeo pay ꞌtáng đắc ꞌtẹ. Ăn ꞌva ꞌháu ꞌcọ pay đảy đeo đó ꞌnọng ꞌchái ơi, pay Sơn La pay ế, dán quảng năng. ꞌMí ꞌviạk nẳng khá ꞌnị ꞌháu báu đảy đưn đính ꞌteo thỏng, ꞌsịn ꞌnọ ꞌmong đảy ꞌvến ꞌmự ꞌháu ꞌnhắng ꞌcọ ꞌhế duốn dăm đính suốn pay ꞌpo. ꞌHáu ꞌpọ ꞌnị nhơn nẳng phái ꞌnị ꞌnớ ꞌtáng ꞌphía đin ꞌngó ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ơi, bun pắn ꞌpi ꞌnọng. Hảư, sương hua ꞌcọ ai ꞌva đó hák ét chiêu tó tay quê căm. Ăn ꞌva báu đưm sương ꞌnị nhơn chảu lỏ phái ꞌnị ꞌnớ ꞌtáng ꞌmáng đảy chảu ꞌháu ꞌnị ꞌnọng đa ai ơi, ꞌchu cầu tu tu sớ căn. Lỏ ꞌva chép ꞌvái cáu nẻn ꞌsịn ꞌnọ, ăn ꞌva khót pát tản ꞌnị nhơn nẳng lỏ phái ꞌnị đa sứa căn cón só ꞌtẹ đó. Ăn ꞌva sương hua ꞌcọ pính pay tó dáư tăng đảy cơn đé ha pán dưỡng ai kéng ꞌnọng. Lỏ ꞌva hôm sum ꞌhướn điêu căn cơn đé chom chả ha ꞌchái ó. Chăng ꞌtố ꞌnọ căn đé cầu kiểu cơn đé pi ơi, khăng sáu ꞌchí biêu. Hội ô, ꞌchí khắp đa khắp ꞌpi ꞌpứng ꞌnọng ai ơi, ꞌchí chả đa chả, ta ꞌvến ꞌchoi ꞌmứa pú ꞌchí ꞌtộc ꞌmá lo. ꞌMó sút kiểu chom đan cải khói pú cả pay đeo đó. Ôi hák ơi, ꞌháu ꞌchí báu khoang ta hên mú phướng đảy ꞌván. Khá ꞌnưng khắp video tó lạ, lỏ ꞌva ꞌpi ꞌnọng ꞌchí bên hính siêng ꞌcốn ăn ꞌnị chom chả ai ơi. Mắc cẳng. Ôi, ꞌsán tưa ơi, chắng đảy huôm ꞌtoi. Lỏ ꞌva kin ꞌnặm, lỏ ꞌva huôm bó cơn đé ha, ꞌchư ơi bun pắn ha ꞌquá. ꞌSán tưa chắng đảy kin ꞌnặm, huôm bó đin ꞌtẹ đó ha, ꞌcứ đảy kin ꞌnặm ban em sáư đa kháo dại ꞌhọt ꞌhướn quí dao. ꞌMá ꞌhọt ꞌpi hẻng đa khái ꞌnị đảy kin ꞌmá puk bản ꞌnhóng ꞌtẹ đó ꞌpi ꞌnọng ꞌa chom chả ai ơi. Ô, ꞌpi ꞌnọng ꞌtáng Sơn Đa ơi, ai Kim Cương ơi, ꞌvái hên. Nhị nhơn đảy chảu hẳn ꞌcốn sung nổi tiếng ꞌa phủ ꞌnị ꞌmá ꞌnớ ꞌnọng ai ꞌva ꞌnạ. Tiếng ꞌhọt ꞌnặm ꞌtẹ hên pháư tó hên pả tết ꞌmá ꞌlụ cơn đé ai Kim Cương ơi, tiếng ꞌhọt pú sam sen sra hên én ương đinh xuân ꞌmá kiêu. Ăn ꞌva tiếng ꞌhọt căm ten bản srai hên ai ꞌmướng đinh ꞌmá thong cơn đé ha ꞌmong đảy pên báu hên ꞌmá đảy chảu phái ꞌtáng quê căm. Ngoá hứ hên đé ꞌpi dẻo ꞌnưng ꞌmí ꞌme ꞌnọi ép pên ꞌnáng cứ ꞌcắn ꞌmá. Ăn ꞌva ꞌmướng chính phủ lai ꞌchạu nẳng khái ꞌnị hák khó khăn đó ꞌnị hák ꞌcọ hên ꞌto khắp nẳng lai ꞌTáy ꞌcọ nổi tiếng hên ꞌme sau khửn ꞌmá sứn ꞌnị chắng ꞌhê đắp ta pháng sứn đế. Pên báu ta gió đi ꞌtẹ ꞌnọ. Hák ꞌva ꞌnáng sau ꞌnọi ꞌcốn đaư ꞌhế ꞌmí phua kiẻo kin ꞌquá ꞌná, sai ép ꞌtan hính đả au ꞌme ꞌnọi ꞌmá tảu phiết pheng. Í ꞌlạ khay ꞌnị ꞌnớ ải Kim Cương ꞌnớ ꞌva ꞌmá cá phủ ꞌnạ báu théo ăn ꞌcốn khám ꞌnị báu ꞌquá ꞌlạ. Au phủ ꞌva hák dú nẳng cản đang hên đảy sau ꞌcọ pên ꞌchán. ꞌNhắng ꞌmí ꞌmá đảy khay. ꞌNhắng ꞌmí song sam pha ꞌmé ăn í sai dao ăn đa. Í sai dao ăn đa. Í sai dao báu ꞌmá ꞌquá. Hák Seng ơi, pên sư ꞌmướng chắng chao báu ủ sắc khót hên đế hák tót sa hảư ꞌpi ꞌnọng đảy ớn sương ꞌcóm ải hák ꞌcọ. Hà Nội ꞌnị, ꞌnhắng ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chủ khắp ꞌnạ săng ꞌvạy đó, cắp ꞌnhính sính ổ phu ꞌvạy đó, báu ꞌmá ꞌtố đó. Au pá ꞌtú, au, ăn ꞌva pá ꞌtú đi, au pá ꞌtú hăn chẻo ꞌmá kì cắm. Lo ꞌhế sổ sốt ꞌhế ꞌnạ tham ꞌmá ải đuống sổ ꞌmá, chả ꞌnặn ꞌmớn ꞌnạ khắp ꞌmá ꞌtí điêu, au phủ tê tốn tê tê. Sổ sốt ꞌhế ꞌnọ. Au hắp sa nẳng, đón hắp sa nẳng, lo khái ꞌnị nhắn cắn sổ, ꞌmự ứn ꞌnị chảu sổ pính, au ꞌmá ín. Bái chiêu đi, khá ꞌtố hák ꞌcọ. Pay khắp bái ꞌnớ đa, đảy ꞌva ꞌnéo ꞌnị, ꞌnị. ꞌTẹ đảy ꞌmướng ꞌva, ꞌnhá ꞌmắn pay cón hảư í. ꞌVa bái í, sí, ꞌva ꞌnéo ꞌnị hên í, ꞌva đảy phủ pay ꞌlớng đảy, ꞌva ꞌtẹ báu đi ꞌmắn ꞌnạ. Chắc chắn ꞌva sa ꞌnị ꞌnéo, ꞌva hú hương dươn ꞌchí ꞌlạ. Ăn ꞌnị. Tiếp tắp ꞌmắn ꞌlạ bón ꞌva. Khắp sa ꞌnéo đaư sa. Ăn ꞌchí hảư ăn ꞌmớn ꞌnọng ꞌmớn ꞌnung, phát triển hên ꞌnặn ꞌnị ăn nhị nhơn ꞌháu ꞌnị ꞌnạ. Í ꞌmá hương ꞌnạ ꞌva ơi. Sính tó rắc au văn, ꞌnhính ꞌnhá ꞌnhính ơi, sính tó văn au pé, báu ꞌchư sáy báu đả. Chu ꞌmự ꞌchí bók ꞌquám đaư đé hák bun ꞌpắn ꞌhại ꞌnọ. Hello. Đảy ꞌnạ. Ba mặc dù xưa bước đành đái ái tống cùng sóng hăng đập ngỏi đé ꞌnọng Phương ơi. ꞌPi kiẻo ăn ꞌnọng hên ꞌmá ꞌnạ. Ba đi chăn. Chớ chứ đà, chớ chứ đà, ăn ꞌnọng sóng đà phố phường ꞌháu ꞌnạ ꞌnọ. Tớ ꞌmá ꞌnọng đà. Ải ơi, ải Seng cắp ải bua ꞌchí quay au sáư ꞌnớ quảng điện. ꞌMắn ba pú sam sảu ăn đaư áo nớt đế pốt cảy hảư ải Phong ải Seng pay dam sính pứt ꞌchí ꞌquá. Khắp đi đaư ꞌnạ. Tăng kiêng khửn ꞌnạ. ꞌMá bón cơn đé ꞌcốn chăn ơi, ải báu ꞌchư bớt têng đái tống công, hảư ꞌpéng mắt nhóp têng nẻn. Pha, ꞌcọ bái cáu, bái cáu, bái cáu ꞌnhính hả, ꞌtẹ ꞌnạ ꞌmướng ꞌnạ. ꞌMá bón cơn đé ꞌcốn ꞌmá ơi, ꞌnọng dú căm Phương ꞌchoi ải ꞌchí đớn đinh tiếu pay đaư lo ꞌvới ải ꞌva ꞌlạ đảy xe bỉn ꞌchí póng ꞌpéng ăn ꞌnọng đaư đó. ꞌPéng lai chảu ꞌhế ꞌmí xe bỉn đen tảu póng ꞌcọ đé ꞌnọng đé. Báu ꞌmí xe bít ꞌtẹ ải ꞌchí ꞌnhắng ꞌtáng tin, báu ꞌmí xe bỉn ꞌchí ꞌnhắng ꞌtáng tin tảu. ꞌChư khót pá tẳn, lo ꞌnhính báu ải ꞌchư ꞌquám bản, đó đê ꞌnhính Phương ơi, hơng ꞌnán kháo hét tăm, pá ꞌcháng seng đà, bả pô khăn ꞌchái chăn bua hiến ꞌnặn ê, ꞌmứng đứm ꞌchư đeo à. Tăng ꞌva hák, tăng ngắm phải hák, ta phải hák. ꞌNạ sưới, ꞌnạ pé comment, 6 phút ꞌmá sưới. Ba ꞌpéng ꞌmí đu đeo, ải ꞌchí cứ tu đam ꞌnua, đó đê ꞌnhính ơi, ba ꞌpéng ꞌmí phua, ải ꞌmứng ꞌcọ báu cứ ngăn căm, ải ꞌchí nhẳn pên bản pên sút bản ꞌlới ꞌnặn ê. ꞌnhính ꞌnặn ꞌnị, ꞌcốn ꞌmặc ꞌva pên ꞌváng ꞌmiết ꞌtẹ, ải ꞌváng ꞌmiết au ꞌnọng, ta ꞌvến cảu đứp ꞌváng song phai ꞌlắn kẻ ꞌnặn ꞌnị ꞌnọ. Đi. ꞌTẹ ꞌhặc ꞌcốn ꞌmặc ꞌnị, ꞌmí ꞌmá song khảu ꞌmá ꞌlẹo đảy ꞌnọi ꞌcứn đa. Ải ꞌnị ꞌnọ. Đi, đi, đi. Sính ꞌtẹ đa, đơ ải ꞌnị ꞌcốn sương kẻ háng ải ꞌnị song ꞌcốn au ꞌnạ ꞌnọ. Chào sương bớt sương ải cái chào đó. ꞌVa ꞌpéng ꞌváng ꞌchu đao pi ꞌnạ. ꞌChu ꞌváng khăn ꞌnặn ꞌnị ꞌchu. ꞌNị ꞌva ꞌpéng ꞌváng của đao pé ải ꞌchu ꞌnị ꞌváng ꞌnị lăm. Lom lót ꞌtẹ thóm lả. Phương ꞌnọng sước bớt tẻng lai ꞌnặn ꞌnị ꞌnọ. Sếp chẳng phải chính túc nữa là không. Bái lòng suốt một mọ hát chắc pin hàng xin. Tê đó. Nó kín đây cái đây ha, nó pin xin. Cái con mà chỉ là nó. Không biết pin nào. Đấy, kín mới kín mai đi kìa. Ôi, không nên cái này. ꞌChu kín kiểu té ꞌnọi ải sót vẹn. Nó ꞌmặc ꞌva sương ải ꞌnị ꞌnớ song ꞌcốn au ꞌnạ ꞌnọ. Năng đâu, sao năng tăng nữa đó khay. Chà ơi. Nó chắc chứ vào lòng người nè. Má có khỏe nè, ꞌpi ꞌnọng mới làm cỏ. ꞌPéng ꞌnọ, ꞌmá tô bón kỉ chả, ꞌdệt ải chảu mỏm, ꞌchớ đi ha, ꞌva ꞌmía ꞌmí báu ỏm. Cái đó là ai sao đấy, bác sĩ? Kem ꞌchu au mai mắc quẻ, ꞌtẹ hứ ải ꞌchí bỉn pay, póng ꞌpéng ꞌnọng đa, đó ꞌvới ꞌnọ. Sính ꞌtẹ ꞌhặc ꞌcốn ꞌmặc ơ, kiểu kín chăn đó ꞌlóng thứ sai ta, ải ꞌmứng ꞌquá ꞌnọ. Xin đó sao cha phải bịa ứng nè mà nè. Khắp, khắp, khe, khe đi mà. Nó còn nó kia còn nó. Cảm ơn bà Phượng, nó là Phượng 30 phút nữa. Thế đấy rồi,